Kita pulung i bas dabuh-dabuhna matawari ku gelapna. Radu pulung denga kita karina i jenda nande bapa turang si la megogo. I ja i bas wari si sendah, enggo nge lantik kekelengenta Ginting mergana. Jadi bapa kuta, jadi kepala desanta i bas desa Sei Musam enda. E maka mindo kita ku Dibata sekalak-sekalak, sitotoken Bapak Kepala Desanta Ginting mergana ras ibu kami beru Sembiring. Gelahna serasi sekula sehat-sehat ia ngasup ngayomi kita kerina masyarakat nterem si rulo enda. Kam pe bage, kam kerina sukut Ginting mergana si la erpilih. Enggo ka nge melala bujur kataken Bapak Kepala Desanta nandangi kam kerina sukut si la erpilih sekalak-sekalak. I ja bekas penampatndu, dukungenndu nandangi Bapak Kepala Desanta maka enggo jadi bagi wari si sendah. Kam pe kerina sukut Ginting mergana si la erpilih sehat-sehat tambah kerina rejekindu. Ula banger-banger ganti utang jadi ido. Si pendahinndu ku juma ku rumah, bage pe pendahinndu si ku tiga, bage pe pendahinndu si ku kantor. Serasi sekula sehlah kerina sura-surandu. Uga pagi ni surandu bagelah idapet. Teruh toto Dibata nge kerina nande bapa turang. Maka jenda nari banci denga ka kita pagi pulung. Ersada arihta kerina antara kam sukut bage pe si mada kerja Bapak kami Bahagia Ginting i bas wari si sendah. La ketadingen bage pe man kam kalimbubu kami. Kalimbubu Dibata ngidah kami Sembiring mergana si la erpilih. Kam pe melala bujur kataken anak berundu e Ginting mergana nande mama impal. Ja kalimbubu kami ndai, kam pe ku tengah mari kalimbubu. Oe, asa kai kam kerina Sembiring mergana. Dung kari kalimbubu Sembiring mergana, adi lit kam je puang ni puang, reh kam ku jenda, ngapit kam anak beru Ginting. Iakenndu kila? Ia, rikut-ikut kam Sembiring mergana e kap Depari, kerna sukut Ginting mergana enggo dung kerna panggongna. Ai, duka. Rikut ras temanndu sendalanen ka kam kerina. Arah penguai nge pertendin kalimbubunta sukut Sembiring mergana e me kap bage pe kam tengah kata ribu jabundu. Mergana, la ketadingen kam Kaban mergana. Bage pe kam Kembaren. Adi enggo pagi seh sura-surandu Bapak kami Ginting mergana. Idungilah pagi peradaten i bas jabundu, gelah jadi beru Sembiring Depari ibu kami e. Bage me sura-sura kalimbubuta Sembiring mergana. E maka sehat-sehatlah kita jenda nari terus ku pudi wari. Gelahna kai pagi ni sura bagelah idapet. Kam pe bage kerina beru Ginting, anak beru si la erpilih karina. Kembaren mergana ndai, ja pe kam ndai? Enggo. Rikut enggo kita nak beru. Melala kam bereken penampat nandangi kalimbubu kita nak beru. Ginting. Anak beru Ginting. Enggo ras kita kerina ya. Oe, ras. Kam pe kerina. Iya. Anak beru Ginting terus ku anak beru menteri si la erpilih. Kita nak beru, ku tengah beru. Ersangapna kam kerina encari. Sehat-sehat kam karina. Teruh toto pasu-pasulah karina. Uga pagi ni surandu bagelah idapet nande bapa turang. Kam pe bage karina masyarakat Sei Musam si rulo enda. Adi muat ku jenda ndai kerina kutatap kahe kolu kawes kemuhenku. Batang sawit karina nande bapa turang impal. E maka kutotoken mbuah kerina sawit sinisuanndu. Bage pe ertoto kita karina gelah merga ko sawit. Adi lalap kari murah sawit enda bagenda ngenca regana. Erlatih nangkap kami kari rukur pemerintah Republik Indonesia, Pak Jokowi. Welah. Adi kepiga-piga bulan si lewat, 2.500, 3.000 min erga sawit e. 3.000. Me menahang kerina odakta e, mis kubahan ku tiga, kai sura-surata tertukur. Enda lang rempet jadi erga 600, baji kina, adoh. Angsuren mobil pe lanai terbayari, nake. Ue, angsuren kosmos, kulkas, TV, enggo mulai nunggak. Maka bage, bage. I ja i bas perjumpanta si sendah, ngulih-ulih kita ertoto ku Dibata. Gelahna jenda nari kai pagi kerina sinisura. Man kam kerina orang tua kami, turang impal senina kami i bas Sei Musam enda. Kai pagi kerina sisura bagelah idapet. Pemindonta kerina ersangapna kita encari. Tetap jaga kekompaken silaturahmi antara kita kerina warga masyarakat Sei Musam. Segelahna ras-ras kita memajuken kutanta enda. La gia pagi dat ponten sada i bas desa terbagus, terdamai i bas sada kecamatan Batang Serangan. Tapi ertoto gelah jadi desa yang paling terbaik nande bapa impal. Maka bage, bage. Adi kutatap-tatap enggo me bagi si merambo-rambo reh ku tengah enda ku jabu bapak kami Ginting mergana nyalamisa. Maka man bandu Bang Kotes salihken gendang ndai ku mbuah page. Gelahna erbuahna kenaka ergana kerina sinuan-sinuanta. Kam pe mejuah-juah kang Bang Kotesku. Bandu gendangna ku mbuah page abangku. Ya, Bang Kotes.